Tunin jong thilha thusim ana ngai u hitin. Tunia hin ngai dingu thilha thusim hi ahile 1970 to 1990 khanglai a thusim ahi. Manipur gamsung jong thinglhang ana tam nalai jin. Keiho jong Lamka lang Singngat langa khun thinglhanga khothah kana sat uve. Tua mi atam bang hin koima jong ana tam be naipon. Kho jong lhomcha bou hi nalai e. Ka khosatnau jong chu thinglhang khochong lang ahin. Khothah ahi jeh chun sa le nga aningin. Gamsa jong atam e. Hinlah, mi tam nalou, kho jong khothah kisat ahi jeh chun, in ni in thum ham bou um akihi jeh chun, kichatna thei tahtah jong ana kitoh e. Kei jong nikhat hi ka inlhangte inva chun kholai in kache in, sot thimpi kahung tou e. Pung 10 lang ahitai. Kei jong pung kavet le pung 10 lang aval phat na chun, katouna in a pat na chun kahung kipan in, ka in u le katouna in agamlat dan chu, katouna in a pat na chu ka in u chu gah kimu pha ahi. Hijeh chun kin jong imacha vang kagel thupi poi. Ka kholai lenna in a pat chun kei jong kahung kipan doh in, in lam chu kahin jon tai. In lam kahin jot chun leitol a chun, among lang jep a chun thingphung kiphuhna thingbul a chun mi khat ana tou e. Lhama avah jeh chun lhavah nop jeh a chu kei chun kapa tou a ham kati ahi. Kin kapa ham kati jeh chun kalimsah pon. Kin jong, "Hepa, ipi tuchan a nachanga polanga ipi nabol ham?" katin kagah hou ve. Imacha donbutna jong einei lou jeh chun kin jong, "Iti dan a?" katin kanai phei jep in, kave chang mel in kahou kit e. Aman jong eidonbut lou jeh chun, hoitah a phatah a kavetna ahile, chat lou hel a tou a vom let lut ahi chu kahin hetai. Kin jong mihem ahilou kahet phat chun, kakicha valin insunga kachop lut chu kahe man poi. Insung kachop lut chun, kahusa gin a chun kanu akhang in, kanu in eihin dong e, "Ipi nati ham?" Kin jong polanga tou chu kapa ham tia kahou kahou le, kapa ahilou kahet phat na chu kakicha a, gangchel a kahung jamlut tho ahi, kati. Kapa chu la matah a ana imu dan ahitai. Khosung khothah kisat til ahi jeh chun, jan seh le thil cha gin pou akija jing e. Hitia niseh a kija jing ahi jeh chun, angaina dan in akigel tai. Nikhat hi nasatah in mi kah ogin pou akija in, chule gammang lah a pat na chun ogin gimnei tah a mi kisen gin akija e. Gammang lah a chu akithong in, kakhosung jong chu akithong jing e. In thum in li bou um kihi jeh chun kakicha soh kei uvin, keiho in langa chun kaboncha uvin kakisukhom uvin, hitia ogin gimnei tah chu kangai tauve. Aphatchom lou phat na chun, ogin gimnei tah chun keiho kholang ahin no cheh cheh phat na chun, kapa jong polanga apotdoh in leitol a chun mei ati in thingho chu kachom khom uvin, kong jeju in kalha jing uve. Hitia mei kong jeju a kalha uva chun, ka invel lah ho chu asalvah soh kei jing e. Hiche ogin gimnei tah chu ol ol in keiho kholanga pat na chun, agin chu agamlha cheh cheh in gammang lah langa chun agin chu abei tai. Keiho jong kamei tiu chu kanga deh pouve. Phat chomkhat jouvin imacha husa gin kajah lou phat na chun, kamei tiu chu kanga uvin, ka in cheh u kakijot uvin, kakichol tauve. Khothah kisat ahi jeh chun kichat ume. Jan khat hi ka imu gam tauve, kei jong chuni chun jan sot nungin kajun asoh in jun tha dingin kachedoh tai. Hichun polanga chun kapotdoh in ka imut su hen hun ta chun, kei jong polanga chun mit hahbut hen hun louvin jun katha tai. Hiche ni jan chu lhavah jong anom in, jun katha chai chai chun kin jong hoitah in leitol lah chu kave lele e. Kavet lele ahile, leitol monglang khat a chun thinglen tah kiphuhna thingbul chunga chun mi khat ana tou kit e. Kin jong kapa ham ahilouleh khosung mi khat le ni toh hung tou ahinte katin, lhavah ama nop jeh chun kin jong kaga hou e. Kahou ahile eihin donbut kit poi. Kin jong avelin ama chu kahou kit e. Eihin donbut kit lou phat na chun kagel ahile, amasa a kathilto chu kahin geldoh in, kakicha valin insunga chun kachop lutna kot kakha chu kahe man poi. Insung kalut a chun lupna chunga pon chu kakidungbuh in, hiche jan vang chun jan ka imu thei tapoi. Kalungin kamupa bou chu kilangin, kichatna le tijatnan kadim e. Kho kisat til ahijeh chun kichatna thei tahtah tamtah kitoh e. Tun ka inlhangpa gamlenga ache thusim ngai u hite. Khothah gammang lah kisat hijeh chun gamlenga che jong chu gamla tah che jong angaipoi. Sa le nga aning nalai e. Ka inlhangpa jong kakhogal jep ma chun gamleng dingin akondoh tai. Kartus khat akichoiyin nilhah langin agamlena ding mun chu alhun phatnin aman jong panmun akisemin, akisem jou jouvin ama jong sa hung lut ding ngah in apang tai. Nisa lhum ding kon hitan, hinlah gammang lah vang chu athim pan tai. Ama jong hitia sa hung lut ding anga jing laitah chun atouna thingphung chu ahung kiling panin, thingna louna ho chu huimut bangin ahung kiling e. Ama jong kicha deh louvin, salen sahang ikap dinga ahile lhepna kitoh ji mong ahi atin, lungneo deh louvin apang e. Hichun avel lah a akilin ho chu ahung phatai. Phat chomkhat jouvin ama jong sa hung gin ajatai. Sa hung gin ajah phat na chun aman jong akap dingin hoitah in panmun akilah in angah tai. Ama lunggel a chu hiche jeh a hiba ajou a chu eisuh kichat u ahi tin agel e. Thilgin langa pat a chun mivom letlut jeng vompi toh kilou thim khat ahung chu amutai. Ama jong akicha valin thipbeh in aumin, chat jong achat poh tapoi. Mivompa jong chu ahung ahungin ama touna thingphung noi lah chun avah lele e. Khatpa jong chu akicha valin thipbeh chan aumin, chat jong achat poh tapoi. Anoi lah avel lah chun mivom thilhapu chu avah lele in abang le akisenin gamlah chu akithong jeng e. Ka inlhangpa jong akicha valin bol ding hetlou man a chun guhthimin thing akipoh chu alhaibongin akiphi khum e. Hitia ama jong kicha tah a aum laitah chun milen mivompa chun adalha tan. Mivompa chun adalhah jou jou chun atouna thingphung chu ahung kihot pan tai. Thingphung chu avel lah chu hui nung bang khun thingna louna ho chu agingin, ama jong ipi bep seu ham atin, akihei lele in avel lah chu ave lele e. Aman jong atouna thingphung chunglang chu avetna ahile, amai jong kimu beh lou, sambah thethu jeng, abungbah a kikhai chu amutan. Ama jong akicha valin ameithal pum a chun tol a akileh lha tai. Tol achuh chun ama jong kho ahe tapoi. Phat chomkhat pi jouvin ama jong kho ahin het het na chun, avel lah avet le imacha ana um pon. Ama jong gammang lah a achanga ana um chu ahin kihet tan. Hichun ama jong akicha valin inlang chu thi delin ahin del tho tai. Hitia inlang ahin jot a lampi ahin jot jing lai chun, abang le anung langa pat ahung kisonin, abang le akitah lhuhna dingin mola akeng kikam mang hon ahung kikampeh ji e. Ama jong alung agim val tah jeh chun, akichat val tah jeh chun, kache tai, kache tai, neihin jui tahih uvin atin, akisen ji e. Hitichun genthei ten ama jong in ahung lhung e. In ahung lhun chun keiho jong khosung miten jong ka in leitol uva amasa a kabol bang u, mei kana ti kong uva kana um pet u chu ahin toh kha e. Aman jong seilouvin thil umdan jouse chu ahesoh kei e. Gamlenga a um petna, milen mivom letlut ati pa chu, amasa a mi kisen ogin gimnei tah kajao ve kati pau chu, mivom letlut pa chu hidan ahi. Khothah gammang lah kisat hi jeh chun, kichatna thei tahtah, thil tamtah akitoh jing e. Tun vang imacha ati tapoi. Pathen ma ahin kihouvin, houin ma ahin kisah in, hoitah a kiloikhom kikhopkhom ma ahung kibol phat in, ol ol in ahung thip deu, ahung thip deu in, khosung miho chu nomtah le thanom tah in ahung kichengkhom thei tai. Lamka lang Moirang langa kho kasat til u thusim. Kasat til uva chun khosung ahin, jan khat hi kapa hi bazar langa pana ahung tou uva chun, lampi ahin thisan ahin mu e. Khosung lut ding kon ahi jeh chun ama jong, koiham khat toh hi kisukha a thisan kisuna um nga maham tin agel e. Hinlah amasang langa chun avet le mi khat achi amu e. Gal a pana amu hi jeh chun akibai thim a khun amu in hinlah, amal khat lang vang aumpoi. Hichun aman jong ahin vet, ahin vetna, anung ahin jui jing ahile, keiho khosung jot lutna khat lang sanga chun gammang lah lang chun akihei lut tai. Aman jong amun alhun a chun agel a ahile ahin hedoh tai. Kichat umtah thilha maltong hi chu ahin hedoh tai. Kapa jong a cycle chu gangchel in ahin tol in, in a chun ahung lut in, thil umdan jouse chu asei in, keihon jong maicham kasem uvin. Chuni lhah vang chun kapa chu genthei ten a-imu e. Khothah kisat til hi jeh chun kichatna thei tamtah tah jong katoh jing uve. Ka umnau in a chun abang le thisan ahung kithe jin, room lang pouva chu kilut le thisan pou ana thang ji e. Thisan pou athan ji teng le chun keihon jong Bible kaphongdoh jiuvin, maicham kasem jiuvin, kichatna thei tahtah jong chu katoh jing uve. Hitia thil soh um seh le, keihon jong maicham kasem jing jeh uva chun, Pathen in jong eipanpi u ti ding ahin tin, kakichatnau chu athoh dan kathem thei jep uve. Hitia kakhosatnau chu aumdan chu, maltong kitho thilha ho ahatna mun hidan ahi. Kei jong jan khat hi juntha kapotdoh a ahile, polang chun, aning lang tah chun, amal khat lang umlou khat kahin mu kit tai. Hichun kei jong kakicha val in, insung chun kajamlut in kapeng in, kapa in, ipi ti ham, ipi ti ham tin eihin dong e. Ken jong kamu chu kasei in, polanga chu kapa toh kapotdoh a kavet lhon a ahile, ana um kit tapoi. Abang kum le jingkah matah le thisan pou in vel a chun ana thang jin, jan jong nomten kakicholdo thei ji pouve. Pathen lungset in, Pathen houin ho jong ahin kisadoh in, taona ahin kimang jingin, aphatseh in kiloikhomna jong ahin kinei phat in tun vang ol ol in ahung phadom, ahung phadom in tun vang akihe tapoi. Tua hin seiyu thusim ho hi thusim tah ngen ahin, like, share, subscribe neina bolpeh kit uvin tia kahin tep kit u ahi, kakipah e.